Hello everyone, welcome back to my channel. Juthai khrip khebo. Ang duha thangdu masi jagaha. Dini de ang Hatigaon ni sing pura baigo soka, noa thangma sada. Thikhabo noa soina na soya thipiyakho, duha nung pura bag sag ladada pura baigo soka. Odehe duha bag lathal dada baigo hi duha thangdu, jodi late jaya thikhade dini masi jagaha soima, jodi late jadu thikhade abar phaiphin dada dongma Hatigaon ha. Odehe bunphore duha thangdu jung masi jagaha, bo jagaha thang dada ang nisine phununang lugurao. Orana jing je jagaha thangba, bo jagaha ang alangsibo thangba giri, dini thangdu. Ode orna khisa nisine phununang. Odehe lugurao nisi khrip bo ani ebo vlog khe last sosi nailai. Ode hamjaokhade subscribe, like, share khlai. Ode duha jing sophaikha bo jagaha, ebo jagani bumu jabokha Garchuk, Garchuk ha masi noh gadain jainyaba ha phaiba. Bo noh khe ang nisine phununang lugurao, last sosi nisi nailai. Ode enjoy khlai. Noh de ili gede dangkha, bisingha ang yakhona phununang lugurao nisine. Odehe duha naigo, erna moksa buthu bidi khli dong, erna de pura hagra, erna moksa baigudu, snadi gija baigudu thidu erna, odebani busi miyung bo baigudu thidu ko, erana miyung phaikha thikhade pura noh buthu sphaitar dure thiba khnaba. Odebani busin ebo noh gadain dangyaba, erana ili wall pura rja khukhu khlai dada, gidera se wall dangbane, ode thidu wall bo ekdom gede khlai dada, alangsi nuban giri ande ili wall dang, wall slamba khe. Ko ekdom gede khlai dada slamdu tharmai, abde be miyung haphunang niya, ode janaidu. Ili slam kha thikhade. Ko erna de moksa bsa khe naigo, palangkha. Jing de nolai ni thikhabo, jing jang de jing nolai de moksa nung giri, hato hato masima khe nure. Erana de naigo kablaidu. Ko era de bongphang ragailaidu, moksa buthu kablaidu, erana thaisu di bathai grai tharikha. Ko busin wall de ili rjadu. Ade lugurao go busin noh bising buthu khe phunuri nang ang. Ko ebo de erani noh bubrani bsa. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high. The trip hop grooves wrap around my very being. Fog lace rhymes, the soundtrack to what I'm seeing. Abstract thoughts flow through these astral dimensions. I paint pictures with words, unveiling my intentions. Lugurao duha de thanglama jakha, duha de thanglama jakha bani buthu jang sainlai laiba eraha. Late jalanglaha, duha hor jalanglaha. Jingla dinla erana noh jayaba thanglaiban phurai, yahona phaidada jingla gibin jaga thangma grao dongba. Pura bag guk lathal dase phailaba mu. Thikhabo duha pura late jalanglaha, thangba jayakha. Odebani duha jing abar thangphinlama Hatigaon ha, Hatigaon ha thangdada yahona dakhna phrong marse thangsima. Lugurao, dinini ani ebo vlog khe hamjaokhade subscribe, like, share khlai, odehe comment bo khlaiha. Bye bye.